Mangngassai Daeng Jiwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daeng Nai, ye, denjinne. Ye. Sebuah syair dengan Karena pakai Y, ya? Pakai Y, syair. Ye, ye, ye. Dengan judul Kikkiri Gallang. Ah, le, le, le. Kikkiri Gallang. Kikkiri Gallang. Pelit. Pelit. Pelit banget. Iya, make poeng banget. Kikkiri Gallang. Kikkiri Gallang. Nakana tau, "Udeh. Ya. Anjo mae kabiliki batua." Ya, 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 ya. Kukana, "Apa nikana kabiliki batua?" Ya, ya, ya. Jari kukana, "Ngapa nanikana kabiliki batua? Mako kabiliki batua." Ya, ya. Punna kulle antu nukabili batua, ih, takkulle nikabili batua. Iya, iya. Oh, kamma tommi injo anunna. Iya, iya. Oh. To istilahnya biasa taua, "Kabiliki batua." Punna anjo deh, iya, mako. "Kabiliki batua, tea mako, kabiliki batua." Ih. Nah, gereki pala sumbangan. Iya, iya. Oke, mae ko mardennai. Tea mako. Apa nupare manjo? Kabiliki batua. Ah, nia' tommo ni ana' kikkiri gallang. Iya. Iya. Nakana nia' tojeng paeng tau. Ya. Empo sunggu tallasa'na. Iya. Kikkiri gallang dongko'na. Kikkiri gallang dongko'na. Paro tambaga battanna. Wah, paro tambaga battanna. Porei kali-kalina. Iya, iya, iya. Umili bage-bagena. Iya, iya. Balala ri tamba-tamba. Iya, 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 iya. Namalla ri kurang-kurang. Iya, taua. Ero' ji sare-sare. Iya. Punna nala'ju pammuji. Oh. Ero' tonji assidakka. Oh. Punna nacini' taua. Iya, iya, niciniki ri taua. Niciniki, iya, naciniki taua. Nala'la' tommi kalenna. Iya, iya. Ri bija pammanakanna. Lanri malla'na kutaeng. Iya. Lani pappala'-palakki. Iya, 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 iya. Najujung tinggi sungguna. Iya, iya, iya. Naerang ri tinggi langga. Wih. Natantuammi kutaeng. Kalenna tuli masunggu. Iya, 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 iya. Tanjengko ri karaennu. Nakana injo, iya, tanjengko ri karaennu. Iya. Empo sunggunu ri lino. Iya, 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 iya. Empo sunggunu ri lino. Panyo ri paccobana, paccoba tonji. Iya, iya, iya. Tena nanuerang jammeng. Tena, tena, taua. Iya, iya. Tena pantong gereng. Jari, empo sunggunu ri lino, iya, panyo ri paccoba tonji. Paccoba tonji, tu, iya, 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 iya. Iya. Tena antu nanuerangi jammeng. Iya, betul. Jammeng anjo mate. Iya, motera. Motera. Iya, jammeng. Iya. Jammeng, iya, lingka. Lingka ri anja. Iya, lingka ri anja. Iya, oke. Terima kasih. Terima kasih, Daeng Jiwa. Daeng Jiwa. Kammanne, anunna, nia' anrinni. Apa? Kemaenne. Ri tinggi langga. Tinggi langga itu sombong. Ya, arogan, arogan. Iya, angkuh. Ya, angkuh. Iya, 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 tinggi langga. Iya, iya, iya. Biasa tau nakana, riolo anjo sanging kulangngere inji. Iya. Ianu antu sanna' tinggi langga. Tinggi langga. Oh. Iya, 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 iya. Kukana apa njo nikana tinggi langga? Riolo njo kupila-pilangngeri tonji, iya, iya, dende. Iya. Erokka kuta'nang. Siri-siri. Siri-siri tonga, malla-malla tonga nianu, jari kupila-pilangngerimi tong. Oh. Ianu antu sanna' tinggi langgana. Iya. Kalimat yang berulang-ulang, iya, sanging kulangngere-kulangngere, kupelajarimi tong. Kupelajarimi dengan kalimat-kalimat berikutnya, iya, kukana, "Oh, anu, kutaeng anne nikana tinggi langga, di, sombong." Congkak. Congkak. Iya, iya, iya. Sikalinna, oh iya. Akhirnya barani mappo, apa kanjo nikana tinggi langga? Iya, iya. Tinggi langga itu anu, persis jawaban. Iya. Iya, iya, iya. Kukana, oh iya, iya. Nakana, "Iya mintu taua kodi punna tinggi langgai." Oh, dia. Iya. Katena antu nia' bija anreppesiki. Kamu, Ami. Lampa ngaseng intu taua. Ma, nia' ji intu ingka se're ruaji. Nampa, iya, pasti a'reppese' tonji ri ammaya. Terus assareji intu. Mingka eroki nikana. Eroki nikana. Eroki nicini', iya, taua, iya, iya, kana, "Eh, cini' kae. Iya, iya. Kusare Daeng Nai." Iya, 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 iya. Oke, M. Daeng Jiwa, sekali lagi. Terima kasih banyak. Ya. Karena menambah khazanah Syarif. Khazanah budaya. Khazanah bahasa. Khazanah bahasa.